Marko, sakatosa a cefang, sakacecay a tosil, tangasa saka 12 a tosil. O pi'adah ni Yis to ma'epiay a tamdaw. I ikor no pinapina a romi'ad, yo patikor a tayra i Kapernaom ci Yis i, matengil ko rihaf to nika ira ni Yis i loma'. Saka sopsop sato ko 'alomanay a tamdaw i fawahan. Awaay to ko pakayraan a micomod. Pakimaden ni Yis cangra to sowal no Kawas. Itiya sato, ira ko sasepatay a mililitay to cecay a ma'epiay a tamdaw a patayra i ci Yisan. Nikawrira, tona 'aloman ko tamdaw saka, awaay ko pakayraan nangra a patayra toya adadaay i ci Yisan. Saka, toperak han nangra a mi'ofang ko fadahong i tatodong ni Yis. Halo kafoti'an han nangra a mi'epod i ci Yisan koya ma'epiay a tamdaw. Mahapinang ni Yis ko nipiti'er nangra i Kawas saka, sowal sa cingra toya ma'epiay. Wawaaw, mahepolay to ko lalaw iso, han ningra. Ira itira a maro' ko papinapina a pasifana'ay to rikec a tamdaw. Nawiro, matini ko sowal nonini a tamdaw a mi'epec to Kawas? Cima ko pakahepolay to lalaw? Caay hakiya ko Kawas a cecay ko pakahepolay? Saan ko nikangaliwngiw no faloco' nangra. Tangsol a mahapinang ni Yis ko nikahaen no nikangaliwngiw no faloco' nangra. Sowal sa ci Yis, nawiro mahaen ko nikangaliwngiw no faloco' namo saw? I cowaay ko lahodayay a sowal to nika mahepol to ko lalaw iso sanay atoya kalomowad a romakat sanay saw? O papahapinangen ako kamo to nika o citatodongay kako itini i hekal a mihepol to lalaw, han ni Yis. Ta pasowal sa ci Yis toya ma'epiay a tamdaw. Pasowalen ako kiso, kalomowad, alaen to ko kafoti'an iso a minokay i loma' iso, han ningra. Tangsol sa cingra a lomowad i ka'ayaw no tamdamdaw a miala to kafoti'an a masadak. Saka, safahka' sa cangra a maemin. Pahemek sato cangra to Kawas. Sowal sa, awaay ho a ma'araw niyam ko matiniay a demak, saan cangra. Marko, sakatosa a cefang, sakacecay a tosil, tangasa saka 12 a tosil. Yohani, sakalima a cefang, sakacecay a tosil tangasa saka 18 a tosil. O pi'adah to adadaay i fanaw. Nanoya, ira ko lisin no Yotaya a tamdaw, saka macokacok ci Yis a tayra i Yirusalim. Ira i Yirusalim ko Pitacata hananay no Hipray a sowal a fanaw. I ngata no Siri hananay a 'adawang konini. Ira i taliyok noya fanaw ko lima a pangpang. Ira itira a mafoti' ko 'alomanay a adadaay. O mapohaway, o mapi'iway ato ma'epiay a tamdaw. Ira itira ko cecay a adadaay a tamdaw. 38 to no mihecaan ko nikaadada ningra. Ma'araw ni Yis ko nikafoti' ningra itira. Mafana' ci Yis to nikahalafin to no adada ningra, saka, "Mangalay kiso a maadah haw?" han ningra a milicay. Paca'of sa koya adadaay, "Singsi aw, ano macowaco ko nanom i, awaay ko mamipakefoh i takowanan i fanaw. Yo tayra laho kako i, maki'ayaw to no tao kako a mikefoh," han ningra. Pasowal sa ci Yis i cingraanan, "Kalomowad, alaen to ko kafoti'an iso a romakat," han ningra. Itiya i, tangsol sa a maadah koya tamdaw. Ala han to ningra ko kafoti'an ningra a romakat. O pasela'an a romi'ad itiya. Orasaka, pasowal sa ko kakerikeridan no Yotaya a tamdaw toya maadahay a tamdaw, "O pasela'an a romi'ad anini, caay ka nga'ay a mitatoy to kafoti'an," han nangra. Paca'of sa koya tamdaw, "Oya miadahay i takowanan ko 'Alaen ko kafoti'an iso a romakat' sanay," han ningra. "Cima kora 'Alaen ko kafoti'an iso a romakat' sanay i tisowanan?" han nangra a milicay. Nikawrira, caay ka fana' koya maadahay a tamdaw to nika cima koya miadahay cingraanan. Nawhani, miliyas to ci Yis to nika 'aloman no tamdaw itira. Nanoya, ma'araw ni Yis cingra i pita'ongan. "Maadah to kiso. Aka to piliyaw a ciraraw. Ano miliyaw kiso a ciraraw i, ira ko ikakaay nonini a 'eloc iso," han ni Yis. Tayra sato koya tamdaw i kakerikeridan no Yotaya a tamdaw a somowal. "Ci Yis ko miadahay i takowanan," han ningra. Onini ko sakakari'angen no Yotaya a tamdaw ci Yis. Nawhani, i pasela'an a romi'ad ci Yis a midemak tonini. Paca'of sa ci Yis i cangraanan, "Awaay ko sela' no tayal no Wama ako, saka halo ako a matayal," han ningra. Saka mangalef, mangalef ko sapipatayaw ci Yisan a faloco' no kakerikeridan no Yotaya a tamdaw. Nawhani, caay ka deng o piliyang ni Yis to rikec no pasela'an a romi'ad. "O Kawas ko Wama ako," saan cingra a mipalecad to Kawas to tireng ningra. Yohani, saka 5 a cefang, saka 1 a tosil tangasa saka 18 a tosil.